Tuisun ah December biruan khat Sunday ni sunglawi zetah tuisun ni caan kan hmang thei hi Pathian ṭhatnak si. Kan Pathian min sunglawi si ko seh. Tuisun ni caan hi hrekkhat cun thihnak in, harsatnak in, damlonak in tampi a hmang an um ding i, cumi lakah kannih hi kan ṭhat le kan felnak pakhat hmanh tel lo. Pathian zaangfahnak ruangah tu zingah caan kan hmang thei. Nizanah tuisun ni caan hi cutin kan um ding, khatin kan um ding ti zohmanin kan rel ngam lo ding. Ziangahtile thaisun neitu, tusun neitu hi minung kan si lo, kohhran si lo i a neitu Pathian si. Milian ta ka si lo, mifim ta ka si lo, tikcu le san a neitu Pathian si ruangah a zaangfahnak ruang kan comi si. Sum le pai lei theihmi tla si lo i, Pathian ṭhatnak lo i kan comi si ti hi ruahsal tikah Pathian a ṭha tuk lawmmam i thinlung tla hi tampi mi danglam tak nasa kan koi group pawl hlam hun ram hi i ka suang zet, ka lungawi zet hai nasa, Pathian hmang zet. Hai, hmailam caan khalah ka usisi ding khalin thazaang ka pek duh zet. Leitu sun caan ah caan ka rak cawngah ka lungawi zet i caan in voktu in duhsaktu ka hmutu pawl le upa pawl, paras le ka committee pa khalah lungawinak tampi ka neih ti te kha hun sim ka duhmi sehla kan caan a sa lo nak dingah kan thok kan lut thing han ngei pei. Cang lar zetmi kan theih ringring ṭheumi a si. Cucu Luk bung 2 cang 10, cang 11nak te kha a si ding, bulletin ah khan kan hmu zo mi ti ka ruat i Luk bung 2 cang 10 in cang 11nak voikhat ka siar sal ding. Kan thei ngah lo pangah Thuthang Ṭha Luk bung 2 cang 10 in cang 11 tiang ka run siar ding. Asinain vancungmi cun, "Ṭih hlah u, nan hrangah Thuthang Ṭha ka run keng. Cui Thuthang Ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak tumpi a si. Tuizan rori ah hin David khua sungah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo," ti kha khatiang kha sehla. Cathiang kan siarmi hi sual thei lo, palh thei lo Pathian ṭongkam a si. Thluasuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian hmaiah kan kun ta pei. Kan Pathian, tuisun i caan na zaangfahnak ruangah kan cawngah, kan lungawi tuk. A hleice takin kei na siahhlawh tla na zaangfahnak ruangah tuisun ah kohhran duhsaknak te co in Thuthang Ṭha aupi leh sal ding ka si. Cuih tlunah Thuthang Ṭha kan sim kan phuan dingmi le a ngaitu kan zate karlakah mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ti thupi hmangin tuisun ah thlarau rawl kilkhawm kan tum zik i, nangmah rinsan in ṭongpeng ṭongsual lakah le ṭongṭul lomi le thuhleifuan lakah ka lei ka ka kha in kilkhawi hram awla, na thu a sinak vekte i ka sim ka phuan theihnak dingah le a ngaitu lam khalin thinlung takte, thinlung sangka ong zet i kan rak ngai theihnak dingah Thlarau Thianghlim nang kan lo ṭul a si. Sunglam le lenglam dawnkham theitu kan dal pastor hnaṭuannak le nauhak ṭap le rak le, a lut le a suak hnoksak le thawngdang phunphun, Satan i cangvaihnak le khalah in kilkhawi, in khamsak hram aw. Kan program Thuthang Ṭha kan sim sungah ziangkim hnoksaktu dawnkham theitu hmuahhmuah in khamsak hram dingah le Thuthang Ṭha fimvarte kan ngai kan sim tlang cio theihnak dingah pumpak kan nunnak cio nukata lo hlan in le keimah bulpak nunram kha nukata lo hlan in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmaika kun in thla kan cam, kan Pathian. Amen. Kan thok kan lut cih mai ding i, kan ti tawk ah kan bulletin ah kan ngan zo i, na hin mi hmuahhmuah hrang lungawinak ti kha kan rak hmu ding i, siarate kan rak ngansak zo i, tuisun ah hin lungawi nan duh maw? Dingsu tawh bang ta sela, lungawinak duh lo kan um lo ding. Zokhal lungawi duh hlir kan si i, kan thupi ding kha sim zo vekin mi hmuahhmuah hrangah lungawinak ti kha si. Christmas tla kan naih thlang ruang cu mi ram hoi deuh kha ṭha ding ti ka ruat i, ziang si ti lo khan cu, tusun ah Thuthang Ṭha pali hi ka rel ṭheu i, Matthai, Mark, Luke, John, hi te pali hi Thuthang Ṭha ti si i, Full Gospel ti kha si. A si le a dang te Thuthang Ṭha an si lo maw si? John pawl, James pawl, Kolosa, Peter, cakuat dangdang pawl le Thukham Hlun, Thukham Thar dangdang pawl te Thuthang Ṭha an si lo maw si? Si ko ve. Asinain, ziangah himi hi Thuthang Ṭha ti, Gospel ti rel a sinak kan ti si ahcun, hi te pali in Bawi Jesuh Khrih thuhla hi a thihnak, a thawhsalnak, a suahnak thu pawl ta rel uartu an si ruangah, Jesuh Khrih thuhla lang zet, fiang zet a reltu, a simtu an si ruangah, a thawhsalnak thu, a thihnak thu pawl ta a reltu an si ruangah, Thuthang Ṭha ti an rak relnak kha a si. Cuih ruangah Matthai in Jesuh Khrih cu ziangtin a rel ti le kha cu Judah siangpahrang a si thu kha a sim i, Mark in Jesuh Khrih cu ziangtin a rel ti le kha cu siahhlawh dinhmun in a rel i, Luke cun Jesuh Khrih cu minung fapa a sinak zawn in a rel i, Johan cun Jesuh Khrih cu a nungmi Pathian fapa a si tiin a sim i, le cumi lakah Luke cun ziangtin a vun sim ti kha kan thu thawn pehpar aw in, Luke cun Jesuh Khrih cu minung fapa a sinak thu kha a rel. Cuih ruangah minung fapa cang dingah Mary pum sangin a rung piang, a rung suak i, cule thlen inn an ton lo ruangah cawrawl piaknak kuang an sang ti kha kan thei. Jesuh Khrih vanah lennak tampi le ropinak a nei nain nangmah le keimah tlen dingah le run dingah ziangkim kawlawng ṭheh a tuah i san cawp lite in cawrawl piaknak kuang kha le san cawp, Mary pum kha san cawp, Peter lawng kha le san cawp, laak kha le san cawp, ziangkim, ziangkim san cawp lite a khuasa. Ziangah a kawlawng a tertu i misual kanmah run kan si theinak dingah a niam bik dinhmun tiang pekawknak san hi sunglawi a ropi kan ti ve lo sawm. Sunglawi tawk a ziang si ti le Jesuh Khrih suahnak thu thawn pehpar aw in, hinah a run ngami cu i, tuukhal pawl hnenah vancungmi pawl an simi te hi ka duh zet. Kan siar zomi sinai ka run siar sal ta ding. Cang 10nak te ah khan ṭih hlah u. Asinain vancungmi cun ṭih hlah u, nan hrangah Thuthang Ṭha ka run keng. Thuthang Ṭha ka run keng. Cuih Thuthang Ṭha cu mi hmuahhmuah hrangah lungawinak a si ti kha a si. I cucu tuzan ah tuni ah ka ruat, kan ruat tlang ning ka duhmi cu, leilung tlun ah hin theih ding phun hnih kan nei. Cucu pakhatnak ah leitlun thuhla kan ti ding maw? Pahnihnak ah cun vanlam thuthang, leitlun thuthang le vanlam thuthang tin theih ding pahnih kan nei. Le leitlun thuthang theih timi cungcang khalah khan theih ṭha le theih sia a um i, leitlun thuthang kan timi khalah thuthang ṭha theih ding kan nei, thuthang sia theih ding kan nei. Ṭhimnak ah thuthang sia kan vun ti si le, ziang pawl ta, ziang pawl ta so si? Inn a kang, siat an tong, ling hnin, natna a tlung, kaih an tong, ralkap in an kaih, cuti khatin a um ti theih hi siat tonnak thuhla cun thuthang sia kha si. September ni 11 ah khan, Vaphai rawngbawlnak kan neih ṭum ah khan, pulpit tlang ah ka to zo i, cumi ah na u a thi ti thuhla kha kan nuih run fawn tikah, ka mang a bang, a bar khaih deuh hman ka um i, pulpit tlang thleng lo cu sehla cu, midang ka kian ning ka ti si na, himi tlang ka thleng zo fawn tikah, Satan pa a lung awi tuk pang ning ka ti. Cucu, voi le ka ta vuk a ti, ka thinlung a rung danglam zet i, na u a thi, ti kha si. Cu sin, Tahan sin, Telegram ah ca in kuat in na u a thi ti kha sim la tikah, ka sermon dan ning ka ti tikah lak lo thlu. Aw, Bawipa, ka le thla ka vun cam tikah, tusun ah na thuthang ṭha ka sim ding. Hi thuthang sia ka theihmi hi, thlarau sual Satan hnaṭuannak ka cang pang hlah seh, nehnak in pek aw. Thla ka vun cam i ka sermon te cun ka vun timtuah suak thei. Sim ka duhmi cu siatnak kan ton caan khal a um ding, ṭahnak kan ton caan khal a um ding, kan thutheihmi ziang maw maw i a ṭha le a sia hi kan ton dingmi si ruangah Jesuh nih ah thuthang sia kan theih caan khal a um ding. Asinain thuthang ṭha kan theih caan ṭha um. Thuthang ṭha tiang rak so si. Cute, cute cun an lio ding. Inn thar an sak, ramthumnak an thleng. Cumi boxing thawngnak cumi rak so cu an ngah. Asilole khun, kan fanu kan fapa buai an ngah, bauto an ṭheh, master an ṭheh. Cumi sinak cozah hnaṭuannak a ngah ti vun theih hi kan hna thuthang ṭha a si. Asilole khun ramdang sin paisa cu an kuat ti theih ta hi lungawi za a si. Kan nupa te thla kan cam i Pathian hnenah, khi tawk Mizoram lo rawngbawlnak nei ding ṭum ah khan lai sik le khun a ṭul ve, vanzam in le feh hung khui le milian ngai pi vanzam feh ding kha si. Thawng le thawng kua le cem ṭul fawn tikah Ṭio tiang feh ṭul pha a caan le khon cu khi nah hmun dang ah feh ṭul sumpai le kawtai le um lo. Kan nupa thla kan cam ding kan ti, thla kan vun cam. Pathian in vanzam ticket khat cu, Salate razak sin ni ke kan ti a vun zam i cuzat cem ding in ti. Tun peng hal kiam pin te lo nan ka thinlung te cun ziang ti kan ti pei u ka ti, a zat ding ciah theih le ṭul kan ti kan nei lo. Kan nupa thla kan cam i kut ah fang khat khat um lo. Sinain thla kan cam tikah Pathian in i a rak feh zomi pa khuai te kha khan mi te sungsang hmangin i ziang ti ding kha mal te la rung bala kan rak tel duh ve. An ti kai kan nu thawn nak de om sin ka thei. Cumi si khan cale na i siazi te pawl tla hin nasa takin bawmnak tanpi na sai. Cuti te te khan a tikcu khel te a chan vanzam ticket ka chu ka mun ka te te kan feh thei. Ka le duhmi cu rin lo pi kan ti ding maw, ruah lo pi in kan ti ding maw, civek te maw samun na tikah cun lung i awi tuk lo ma ni? Fangfai khah ding mun nei lo caan i khah fangfai kan lo pe ti thawm thei ta khi maw lungawi um za ngai ngai si. Angki kan lo pe ti theih tla cu lungawi um za ngaingai si. Angki kan ti, cisa lam tu ker te an ti. Cisa kan lo kam. Mo kan lam so da. Ker te, ker te ti. Kong le lam tong cu ka thei lo, kong le lam cu ker te te ka ani sa a cem te a cem pan lo mo an ti. Cem ti cu ka ci cem pe kha si ani sa cem te cem an ti cu. Cem pan lo mo ya an ti. Ti kha ve kha si. I lungawi ngaingai. Sim ka duhmi cu tuni ah thuthang ṭha kan theihmi hi a tam tuk. Asinain thuthang sia kan theih caan um ding, thuthang ṭha kan theih caan kan um. Kan kut a phak sungah hin theih ding tampi um. Chin le thuthang khal, thuthang dangdang khal kan theih. Tua i kan pastor pa ta run rel, kan Laitlang boruak thu, kan Kawlram boruak thu, ramleng boruak thu a phunphun vun siar tikah, news phunphun kan siar tikah, ca kan siar tikah, train kan ngai tikah, hawikom in thu kan theih tikah, thu tampi kan theih tikah in a ṭhalam hnakin a sialam kan thei tampi ṭheu si. Curuangah, leilung tlun thu kan theihmi hi a duh ummi kha um i duh um lomi kha tampi um. Sinain ruat tlang u si. Leilung tlunah kan mi thu kan theih ding tampi um, thu theih lo tuk ta hi a zahthlak. Mi kam kau run run ta hi. Lairam khuate tlawn hin Pathian thu kan rel ke ti um lo. Tappi ti to vial vial sakah thuhla rel, ngakeh thuhla thangkam rel ding tam lo thei lutuk i, Lairam kan tlawnnak hmun ta Pathian thu tete ta kan titi khawm pe ti le kan, Lairam ah cu kha rel ding cio tawh kan thei. Tura ramtoi thuhla, tulai ramkhel thuhla, asilole kan lo lam tuan thuhla. Cuvek hmun cu nai pahra te kan to thei lo. Nai pakua, pariat le khuai pakua sung lat khusai kan nei za sa mun kan bang tu. Cumi dah caan kan thei lo. Sinain Pathian thu rori dah zinglam tiang kan to thei ko kan ti ṭheu i, titi duh dan bang lo ṭheu i. I ka sim duhmi ziang si ti le, leilung tlun ah hin thu i tampi hi kan theih ṭul le, ca ta siar ṭul le, ka rual pa ta ka ti, ka rual, Bible cakci lawng siar hlah, bo tu ta nawl i tampi thei ding, sermon bawmtu ding ah ca tampi ta kan siar a ṭul, miropi a aw ta kan siar tam a ṭul, ca tampi kan siar a ṭul, rawngbawltu cu, mi in ziang ta lo te kan si manah, mi in din san ruangah, mi rinsan confident nei ta ke kanmah ta kan um thiam a ṭul ruangah. Ca kan siar a ṭul, thu tampi kan theih. Mi va sut ve lo hnakin kanmah mi sut dingin confident nei kanmah kha, tau dolo kan tum pei ka ti ṭheu i, keimah kha cu siar ciam co cuang lo in. Ti ve kha kan si, kan zuam tlang pei ka ti. Sim ka duhmi cu ca tampi kan siar le a ṭha i. Le, ka rel duhmi cu thuthang tampi kan ngai le thu dah tampi an ruat ter thei, a ṭha zet. Sinain, leilung tlun thu kan theihmi le kan ngaimi hi, tu bang boruak ahcun a ṭhalam hnakin a sialam vialte hi a rak si ṭheu. Thuthang ṭha kan timi khal i kan thei rero a ṭha tuk. Asinain ruat tlang u si. Thu tampi kan thei nain, thu ṭha tampi kan thei, asinain hi thu ṭha kan theihmi hi mi zate hrang a si lo. Mi zate hrang si lo, thimnak ah mimal hrangah, sungkua hrangah, group hrangah, khuatlang hmin lo le pawlkom pakhat khat hmin le kawhhran hmin ti vek lawngin hamṭhatnak le van kan dong ṭheu. A zate zohmanh kan dong in kan nei duh lem lo men thei. Sihmanhsehlaw, Jesuh Khrih thuhla a suak ding i mi hmuahhmuah hrangah lungawinak timi cu kan zate lungawinak thuthang ṭha a si. Curuangah, mino department hrang lawng si lo, nubu department hrang lawng kha si lo, kan zate milian mifarah tin bangrep te kan lungawinak cu Pathian thu lawng si. Cui Pathian thu cu ziang so si, Jesuh Khrih a rung piannak ding thu kha mi hmuahhmuah tu sabai ah nanmah rundamtu Bawi Khrih a suak zo a ti. Hallelujah. Rundamtu ti kheu kheu kha a tel si cu ka duh tuk ko. Curuangah sakhuadang pawl an Pathian, an mi le fa pawl an run ti kan theih nain kan in sersiamtu kan Pathian kanmah rundamnak a piang lo ko si. A mak lo sawm. Curuangah, ziang si ti le, u tawk ah hin nanmah rundamtu Bawi Khrih a suak zo, verse 11nak ah run rel. Curuangah, ziang si ti le khan cu nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo, zo past tense rel. A suak zo ti kha David khuapi ah nanmah rundamtu ding Bawi Khrih a suak zo ti kha si, ziang tu kha kan lungawi ding. A ra zo. Van siangpahrang, van nopinak taansan a ra. Ka ruah ti, hitin te khi sa a, a pehpar lo ta si lo nang. Hi a wanzi a rak tuan lai a pano thangkam. Sa dawh ka ra ding ti tu kha a rak sim. A rak sim i a caan cu a rel lo. A rel lo i sengkhung upa pawl le kutha, tlangsung upa pawl an to khawm i. Cui sungah a tem le a caan cu a rel lo ruang khan. Kina ka rak thing zo na hua kau ti. Cule ve tan phar an zong an hmuak i, tiang le roi ka thing zong. Pangpar mawi thawn lamnak khat a va hmuak i, cucun, sunglawi zetin an hmuak i, ziang nan duh. Ceka le sa dolak milion tuah kan duh, ti si. Aw, tuah si ding phang hlah, ti kisa a rei hlan a run tuah sawh ngaingai. Lei bawi le lal pawl an rat dingah sunglawi zetin kan lungawi, ziang ruangah tuahsak dingmi beiseinak thawn si. Cucu leilung tun hrang men lawng si. Sinain Jesuh Khrih van ihsi a rung ṭum i a rung piang timi cu amai hrang si lo. Misual, nangmah le keimah rundam kan si, kumkhua nunnak kan neih theinak le thu cu tisa a rung cang thar ding. Nui pum sungah, Mary pum sung sang te le Bethlehem ah an cawrawl piaknak kuangah thlennak in man tong cu ca le cuti a rung Ziang ruangah ti le kho runsuak kan si, rundam kan si theinak dingah Jesuh Khrih a ra timi a thupi tuk. Leilung tuni bawi le wanzi pawl cu thil ṭha an tuah nain, hlawknak tampi kan nei nain, vanlam thil a tel lo. Jesuh Khrih leilung a rungnak san cu mi hmuahhmuah kan lungawinak si. A va ropi tak em. Ka ruat ṭheo. Tusun ni ah Jesuh Khrih um lo bang ta se ke, i rung pawl ngah ke maw? Jesuh Khrih thuthang ṭha um lo bang ta nan hna ka ding ngah ke maw? Lamlam a hmu kan hmu zuk lo. Khui ti maw, zu khulak ah maw, ka va ka tawi ti maw, ziang ti maw, ka um ning ka thei lo. Sinain thuthang ṭha in tungdingtu a si. Thuthang ṭha in cawimawitu a si. Kan zate in tungdingtu in ceimawitu Pathian thu lo a si. Cui Pathian thu cu maw, tusun ni ah ziang si, Jesuh Khrih a rung piannak thu. Laimi nih thuthang ṭha kan a thlen hlanah, Karen ram ah hmun dang ah a thleng hmaisa, cun hnu lam ah kannih hnenah a rung thleng hna. Kan thluasuah donnak pakhat si. Cui ruangah hi Thuthang ṭha kan theih theihnak hi Jesuh Khrih a rung suahnak thu hi Bethlehem ah naute a suak ding si ti thu kha vancungmi pawl i tuukhal pawl hnen an simmi an theih, an lungawi tuk ti kha si. An lungawi dan hi a mak nasa le kan nun lung ṭheh ding hi. Cucu ziang thu so an lung sim ti si le khan cu ziang thu so an lung sim, Jesuh Khrih suahnak ding thu, nan hrangah naute David khuapi sungah naute a suak ti thu kha an lung sim. Ziangti an sim, nanmah runtu dingah ti kha an sim. Cuih tunah mi hmuahhmuah lungawinak te bung nih cang hana a rel. Mi hmuahhmuah hna lungawinak a va mak em. Mi hmuahhmuah tusun nih nan zaten kan zaten hi kan pastor Sia Lal le Sia Sui in DBC member zate lung in awiter thluh thei lo ding. Ziangah pastor an si, minung an si, an famkim thluh lo ding. Ka nupa te kan ti ding, kan famkim thluh lo, an famkim thluh lo, member zate duh zong thluh thei lo ding. Bial an fang lo ve, thla an cam lo ve, cu te ne ka ti hi a vui va ding hi kan rak thei. Thlacam sak ta cu kan um ta si men thei. Mi pakhat in kawhhran member zate lungawi ter thluh a theih lo. 2011, 12, 13 ah Revival kawhhran ah min pastor ka ṭuan dai. Pastor amah ka tan vang ti sung a thum ta ka rel nak nge si. Tlin a har zet nasa, cawimawinak tla kan din caan um, a caan ah cun i nawmpung le kan din caan tla um. Hmansehla zir ding tampi a um ve, a ti. Pastor ka ṭuan lo, ai. Ka ṭuan lo, ka ṭuan nawn lo hnu ah hin ka taksamnak ka thei vivo, ka thei vivo. Le cuti si ruangah i rongbawltu le pastor le ka nupa hin member zate mi hmuahhmuah lungawi ter a theih lo. Ziangah taksa tisa um an si, kan si, kan zate in kan si thluh. Asinain lungawiter thluh a theih lo. Sihmanhsehla cumi lungawiter a theih lomi cu Thuthang ṭha Jesuh Khrih cun mi hmuahhmuah in lungawiter thluh thei a si. A va ṭha em. Halleluiah. Tusa cu Thuthang ṭha hi siar men a si lo, Baibal kawl men a si lo, siar i nunpi thlacamnak tawh kan hmanpi lo, lungawinak mi thlen si. A poimawh ngaingai. Cuih ruangah hi lungawinak timi 1998 ah piantharnak ka rak cam. Ka lungawi tuk, ka pianthar kum le lu. Ka pianthar kum he Baibal ka vun siar hi ngapi le simbawng hangte kei me khalah hin ka ka a thaw tuk. Ziang ruangah himi Baibal vun siar le Pathian thu ka vun theih in taksa rawl le ka thawtnak thei thlen ho ko. Pathian thu i vun um cu maw a hnangam thlak tuk. Baibal siar thawtnak tah mi pe a, a tio ri men siar si lo, siar sawm men men si lo, zumnak tawng thlacamnak tawng vun siar tikah cun amen, amen, amen ti ding lawng tein khat si. Le cuti si ruangah Pathian thu hi rundamnak sunglawi thutak kan co theihnak dingah thu in pekmi Pathian ṭongkam cu Jesuh Khrih thu hna a si. Cuih Pathian ṭongkam cu kan zate, Judah hrang lawng si lo, Jentail mi hrang khalah kan zate kan neih dingmi si. Ruangah Paul in ziang si ti le khan cun, Thuthang ṭha simmi leiba ka nei, a ti. Leiba a neih thu hna kha a sim. Curuangah tu sung le Thuthang ṭha kan zate tuah nu bu pawl ta tha sa thu sim ning, thla napi kan cam pei, Pathian in lam a hruai ding i thluachuah a pek ko ding. I uisa tete pek in, Rangoon ah uisa tete kha an rak pek theumi kha ka la ve, ka pe ve, phungki pa ka pe, i zoh pawng nasa. Cule ka pek len ani ka pek ve, ka la ve. Kan tuah ve, kan a sawng ve ve. Ani kha le la, kei kha le ka la. Kan lo, tuan le siam nasa i zoh thul, bih thul, pe kha le lu kong ka zoh thul. Kan zoh pawh e lu kong ti cu thil dang si lo kha. Phungki cu lu kong kha an si. Curuangah khan kan zoh nasa. Cucu pek bet na duh maw ka ti, pakhat ka pe bet tu na duh nawn lo. Cuti kha si, hi vialte te simmi thupi zan. Hi sim duhmi cu Thuthang ṭha hi a thupi tuk. Mi hmuahhmuah hrang lungawinak Thuthang ṭha. Tusun ni ah kan innsungsang ah buainak kan tong maw? Kan kawhhran harnak kan tong maw? Kan khuatlak harnak kan tong maw? Cuih harnak kan tongmi pawl cu hlonter a ti lungawinak kan co theinak le tu cungah Christmas boruak Thuthang ṭha Jesuh Khrih a run kenmi thu hi innsungsang lungawinak, kawhhran lungawinak, bulpak lungawinak thlentu Jesuh Khrih naute a rung pian Thuthang ṭha cohlang hram u si. Angki thar si men lo. Sumpai nih thar men si lo, thil thar men si lo, thinlung thar ruahnak thar thawn rori Bawipa kan lang hmuak si ti Bawipa cohlangtu kan si ding kha poimaw zet mi hmuahhmuah hrang lungawinak ti kha si. Cuti si ruangah a Fapa Jesuh Khrih peknak thu kha a si. Ziang ruangah, ziangtin duhdawtnak in pek ti kha si. A zumtu hrangah ziang so si, minung pek thei lomi lungawinak kan nei. A cuai thei lomi hnangamnak, a cuai thei lomi lungawinak si. A zumtu hrangah zum a ṭul a kawi, yungci, lekha, hmah ta le phaya ta khin a i zumnak le cohlannak a ṭul piantharnak. Cu Jesuh Khrih rundam in si kan si theinak dingah a rung suahnak san kha a rung menmen lo, a rung tawng menmen lo. Yuan thai ding a ra si lo. Kan ti ke ti ngai thiam hlam ba. Cun i thiam ding a ra lo. Nangmah le keimah rundam kan si theinak ding lo ding kha ra. Tu thimnak ah vancung sin vanmi pawl in Donald Trump he nak khan kha Delhi mi refugee pawl kha, hotel thang aw tin hun tin he pang ta sela. Kan lungawi dan ding tu kan khen kan zuam veu veu in kan phur nasa ding, Donald Trump fim si kan ti ding. Kan lawm nasa ding in awm tu si lo in ti aw. A lungawi, kan lungawi nasa ding, cumi men hmanh kan lungawi si ahcun, cu hnakin, nan hrangah Thuthang ṭha ka run keng timi cu ramthumnak thlen lungawi hnak a sang deuh si. Hallelujah. Aw, si le feh theinak, American feh thei sang ka awng aw ti thei tu, Thuthang ṭha a si ko nan, cu hnak Thuthang ṭha sang so cu vanram thuthang si. Vanram Thuthang ṭha. Nang ṭha naute a suak lo ti thei cu ziang tu kha man hlan. Cu Thuthang ṭha hi tusun ni ah na hrang khalah a si, ka hrang khalah a si, kan zate hrang khalah a si ruangah cu Thuthang ṭha in peng Jesuh Khrih ziah ti kan co pei. Aw, ka hrang a si. Hi Christmas ni a rak tai. Aw, Bawipa, ka lungawi tuk aw, ti lungawi tak hi khawm paih lo vek men le inn lami zu le sa te cen ning a si lo. Bawipa, ka lungawi tuk aw, ti lamnak thawn Bawipa thangṭhat ding kan si. A va ṭha. Tuti si hna khuai, khualak ah lu thur li ve le bawngbi zik pal thur le, ṭap hna pia vak li lo ding kha a si lo. Babylon hla sak ta si lo. Baidari a sawm bai thiak sak ta ka ce kai lo. Kha ve an nakin, yang ti ding ha ka cun nomnak sak tu pai lo na. I kan thinlung kha dik phawt sehla, kan thinlung kha ṭha phawt sehla tio. Ruangah a zumtu hrangah ziang si, kumkhua nunnak kan si, Pathian fa ti si theinak kan nei, Jesuh kha a rung piannak san, piak a suak an ti piang ti cu mi zautawng si maw suak an ti ke. A rung suahnak san kha, Jesuh a rung suahnak san kha thil dang si lo, dibi si a hrang lo si lo. Leitlun pumpi hrang a suaknak a tak i ka hrangah a si ti a rak cohlangtu hrangah vanpi le khua co theinak kan nei si. Cumi cu Thuthang ṭha maksak si. Tusun ah na fapa piangthar ti thei si lungawi um cang ngaingai. Aw, ka fanu ka fapa rundamnak an co ti kan theih lungawi um zet si. I mipi hmai sinan thil dang si lo sehla, duhthui tinte nak kan lungkau rawngbawlnak kan nei ka lungkim zet. I buaibuai ta um le cu kan na thei thiam sehla, Pathian thu kan sim maw, kan sim maw i, duhthui ting khan, tu cu Pathian thu kar khat lai kan kawl maw i, kan danglam nasa kan hnok ta ti i si men ke kan lungawi ta hau ko. Kan lungawi ngaingai si, anmah tan lungawi ding ding kan ruat. Ruangah Thuthang ṭha kan theihmi hi a ngai lotu hnak a ngaitu cu kan lungawi deuh thotho sawh ko. Curuangah Thuthang ṭha timi hi mi pakhat hi piantharnak a neih tikah John cakuat pathumnak ah ka fale pawl thutak ah an um ti ka theihnak hi bak i lungawinak dang ka nei lo a ti. John cakuat ngan, John cakuat pathumnak sungah a ngantu kha amah John thotho si. Cumi si vekin, Pathian thutak kan um ti kan theih lungawinak pi si. Kan fale cu tucu an um ti theih caah ṭhat ko a si nain Pathian thu an um ti kan um hi nu le pa lungawi ziang tuk a sunglawi zet. Ka pianthar pek te ka nu a lungawi tuk, kan pi fa hruai le a ṭha si. Kan hmun kan pa in Jesuh fa hruai le a ṭha a fate pawl te ti, a piangthar te piangmi hai sel hi a thlarau ne si, ka fa thlarau ding sawn si ti. Cu si ka nu lungawi tuk kan pastor pa le veng hnen le ka hmu pa pa sawng bawr i khawmnak a tuah. Ka mitthli tla, keimah kha ka nu a mitthli tla, ziang ruangah aw, Lal Tha Bik hi kumpi kum zat hi zat liang lawng zu le sal a rak vak rero, atu cun Pathian fate a cang ti ka theih a nu ka lungawi tuk a ti. Ka nu lungawi tuk. Rawngbawl ka vak hi Baranda lamah hin a rak cuan ṭheu, ziangtikah a Bik a tlung ti ka nu kiang ho te le a rak cuan ṭheu si. Thil dang i sum ka beisei lo. Thuthang ṭha kian a kan na rung tun i ka nu awi mi bik si ti. A thi ding tiang khala ka nu i rawngbawl aw. Malaysia na feh lo, rawng tawng na feh lo, khui tawng na feh khat ṭul lo, rawng na bawl ding. Cumi kha thuthang ṭha na nu ka duh bikmi si tiah. Na pi ka nu in cah bikmi kha a si. Cuvekin, tuisun ni khala, Bawipa i duh bikmi cu thil dang si lo. Timote cakuat pakhatnak bung 2 cang 4-nak ah, Bawipa duhmi cu mi hmuahhmuah rundam le thutak an theih ding kha Bawipa duhmi si. Mi hmuahhmuah rundam an si ding le thutak theih ding ti, thutak theih timi kho. A sau amen ding si lo, a suk lam amen ding si lo. Bible Pathian thu i ṭhen thiam a ṭul i, amen pe le amen ci maw ci lo te ruat, nasa tak i ruat thiam kha a ṭul. Curuangah, hi tawk ah i ak si ti lo khan cu, thutak kan theih ding kha a duh, nundan dik, thudik kan theih ṭul. Cuibakah, Pathian in leitlun a duhdawt zet ruangah, a fapa neihsun a pek. John bung 3 cang 16-nak ah, cui thuthang ṭha cu kan thlarau thaw dik si. Tuzan ah cui thuthang ṭha, cui lungawinak thuthang ṭha cu, ka hmu nuam zet em. Kan nung tiah kan ṭhalai pawl, khalam nang ka feh cem tawh kha kan i tlang hmu deuh dingin, a nu boss nasa i tlang lam ah tai feh nasa, nan ka lo dawhai nasa. Asinan kan ni cu kan lo thlun thei si lo hi. Nan hlawm nasa kha tin. Cumi min hman ah khan kan lungawi zet a, i ti thinlung refresh caan ta ṭul ve ṭheu. Nasa takin kan pum pek awk hian thai, mino pawl ka lo uar zet nasa. Khawsa khawdai lakah nan pum lut ve thei zen. Cuvekin tuisun ta nan khawm thei lo ti ka ruat, nan khawm thei tau tau i, nasa takin ta nan la, ka lo lawm zet hai nasa. Cun duhmi cu, lungawinak hi minung hi kan ṭul zet ṭheu. Asinan, cui lungawinak kan timi cu, ziangso si. Pathian thu i lungawinak le thutak theihnak a si ruangah, lungawinak kan timi cu, sum le pai lei theihmi si lo, minung fimnak lei theihmi si lo, minung thahnak lei theihmi si lo, lungawinak kan timi cu Pathian thu lawng kha a si. Cui Pathian thu i a phummi kha nangmah rori in na hawl i na cohlan i, naute Jesuh Khrih a rung piannak san thuthang ṭha i ka hrangah a si ti na rak lak thiam lawngah, lungawinak kha zatlang hrang sinah a tak nangmah personal nunnak ah nasa hlawknak na co theihnak dingah cun ka hrangah a si. Ti kan lak thei ni ni kha malsawm kan don ni a si. Ka fale thutak an um ti ka theihnak bak lungawinak dang ka nei lo. DVCF kan zate thutak kan um ni a duh duh Bawipa Pathian si. Hallelujah. Vai lakah an va an tawi hian kan han saw DVCF a va za thlak ve. Kan khaw Malaysia, pawl khaw Malaysia, nu le pa Malaysia, cun hnakin a mawimi a za ummi kan si ahcun pakhatnak ah Pathian kan sunlawi si. Pahnih ah Kawhhran kan sunlawi. Curuangah lungawinak, Bawipa lungawinak le Kawhhran lungawinak hi kan hawl tlang cio kei uh. Kan topic kha Luk bung 2 cang ah cang le kan mi hmuahhmuah kha lungawinak kan mi keng a si. Nanmah rundamtu Bawi Khrih a suak zo timi thupi. Tuisunah kan lungawinak le kan hnangamnak le kan aipuannak hi thil dangah hawl hlah usih. Pathian thu sawn si ti te kha kan dawt tlang cio kei uh. Pathian kan zate a thar malsawm cak hram seh. Amen.